Haji, Mama. Ih, malu ka saya. Haji. Permisi maka pale dulu. Iya, pale, ada tuh kerja lang. Pulang maka pale dulu. Iya. Pulang maka pale dulu, Tante. Misi. Siapa je itu, Nak? Pacarku, Ma. Tidak kusuka begitu. Aku kan lihat menantu begitu, sudah hitam, kurus, hidup lagi. Kenapa memang ini kalau begitu je? Tidak kusuka je kalau itu, Nak. Mau ka yang cantik, yang putih, yang bersih. Oke, memperbaiki keturunan tua. Jadi bagaimana mi, Mak? Na dia mi kasi kusuka sekali di sini, Mak, e. Eh, pokoknya cari ko lain. Tidak kusuka itu. Sayang. Eh, kenapa, sayang? Kenapa je mamata kayak enda nasuka ka? Asam betul mukanya kayak asam jawa, pada bambu ni wita kadi kure ya bosok. Nah, iyana je tu wakkatta lo mai, sayang. Magi memang ya wasangnge kurang cantik ka je wasong. Bisa mu pale. Pandang pisik ro pale mama. Di tora ni tappa, namu tappa bela-bela metu na taro pale hitam na. Terlihat itu, tu bawa menita. Nah, kaciri ka makkada selleini ro canrimmu. Iro wakkatta lo mai pulakki makkue selleini. Gara-gara mabolong ji tappaku disuruh ki tinggalkan ka. Sakit sekali hatiku. Jujur ka. Namanya apa itu, sayang? Kalau begitu pale da, pulang saya cari bisa saja pilihannya mamamu mana nasuka. Nda bisa ka saya kalau begini. Kenapa ki, Nak? Tidak nasetujui ka, Ma, itu mamanya pacarku karena jelek dia bilang mukaku, Ma. Sabar ki, Nak. Tunggu, iya, Nak. Ma. Ada anunya Mama. Nanti kukasih. Sakit sekali hatiku dikasih begitu ka calon mertuaku. Eh, ini, Nak, e, rahasianya. Apa ini, Ma? Ini, Nak, skincare Ukti. Ukti skincare. Wow. Oh, jadi kalau kupakai ini cantik ka nanti? Iya. Seperti Mama. Iya. Kenapa pale baru kita kasih tahu ka, Ma, bilang ada rahasia kecantikanta dari Ukti skincare? Kukira kita suka keturunannya bapakta, yang hitam-hitam manis, yang eksotik begitu. Kan tidak kusuka, Mak. Sekarang cewek-cewek itu yang laku yang putih, yang bersih. Tidak ada yang hitam-hitam begini keturunannya, hitam manis tidak laku. Tidak nasuka jadi menantunya Mama Aji kalau hitam begini. Lihat mi nanti, Nak. Kubuat menyesal itu mamanya pacarku. Permisi. Siapa itu? Masuk ki dulu, ki. Iya, iya. Saya mantannya Egi, Tante. Oh, kita. Ih, cantik. Cantik, Mama, tuh. Iya, kalau begini setuju ka. Cantik, putih, tinggi lagi. Wih. Cantik sekali kita sekarang, Nak. Oh iya dong, Tante. Mau ka berterima kasih sama kita karena kita toh sampai-sampai jadi ka secantik ini sekarang karena penghinaanta itu hari. Oh, jadi sekarang setuju maki kalau sama ka Egi toh, karena putih maka, ndak hitam maka kayak dulu. Ih, cantik sekali maki, Nak. Kawin saja miki besok sama dia, Nak. Setuju sekali. Ih, setuju sekali. Cantik sekali, cantik sekali ini keturunannya nanti. Uh, cantik. Cantik sekali. Oh, jadi sekarang Tante sudah setuju saya sama anak Tante. Tapi masalahnya, sayang, sekarang saya tidak mau punya ibu mertua kita mukanya begini. Sorry, sorry ya, saya juga sekarang pilih-pilih kayak Tante dulu. Bagaimana mi kalau begini, Nak? Makanya jangki selalu pandang enteng orang, Mak. Jangki selalu rendahkan i. Karena ndak selamanya orang di bawah. Dikasih naik mi pale.